Operasi di sini kan? Tulang belakang, tulang ya? Belakang. Iya, ini, di arah belakang sini nah, dibuka. Di sini, akibat nyampak apa apa? Nyampak. Iya. Nyampak. Meleset itu kan. Nah. Dioperasi berarti dipasang pen? Tidak. Tidak. Memang ada penyakit, ada benjolan. Ada benjol. Tumor katanya, ada tumor. Jadi dibongkar belakangnyo itu, dibongkar-bongkar. Jadi cak sarafnyo itu kesenggol-senggol. Jadi dak biso dari pinggang ke bawah tuh. Jalan, heeh, dari sini ke bawah dak katek raso. Lah berapo lamo itu? Hitunglah 2014 sampai sekarang. 7 tahun, masuk 8 tahun. Ngecik dah kaki, Bu? Iya. Nah. Oh, iya, iya. Bengkok, yang itu, bengkok tuh iyalah tuh, Bia. Iya, karena Keras, ye? Keras, ye? Ketarik. Yang ini nih kalau malam-malam dak tetedok, dak narik-narik. Ini laju pendek. Yang ini nih, ini cak lepas cak itu nah, ini nih, ya. Oh, oh. Ndak biso, anu. Lepas ini nih biso, tuh. Nah. Iya. Bukan ini, ini memang bengkok ya? Tidak tadinya. Lagi, tadinya iya, dak, dak, dak. Biasa cak ini, anu. Biasa, normal, nah, ya. Laju semenjak tak bergerak ini nih. Jadi bengkok, keras, ya. Tarik ini dia. Lepas perasaan aku kan ado, aku nih cak ini kan ngulik, ngulik nah, ngulik nah. Cuma ini nah, laju temen itu, temen itu nah. Krek, bunyi udah krek. Oh. Nah, di sini. Itu. Lepas. Kerasnya. Geger, ya? Nah, itu kapan dia itu di sini nih, narik di sini dengan di sini nih. Ini, ini katek kendala. Iyo, tapi berfungsi jugo laju. Tidak masuk untuk terbawa. Pendek, pendek ya. Pendek, pendek. Bawa pendek. Sudah diukur. Pendek. Pendek sebelah nah. Jauh nah. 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 Oh, jauh, ya. Jauh. Nah, ya. Oh. Pendek sebelah. Berarti laju. Ibu ni asal muasal tu engsel Ibu ni yang sebelah sini ni turun. Heeh, ini nah. Turun, engselnya, heeh, itu turun ini, bukan naik. Ado uwong tu pendek, pendek sebelah sano, ini manjang. Heeh, ini manjang, turun. Wajar bisa dikatoke lumpuh dio. Karno dak masuk boholnye kan. Itulah laju diponis oleh dokter tu dak biso jalan. Jelas itu. Apa Ibu dak langsung tempat urut cak itu kan? Ndak tahu lah. Tempat urut kan pacak didorong kan? Dorong dimasuk lagi. Itu dak biso dio berat, nah ini nih,